Hello phung ayŏng amai adei, drei lŏ hmư̆ sa blŭ klei dih. Snăn êlâo hĭn čiăng mâo klei yăl dliê hŏng phung ayŏng amai adei đa klei hlăp lĭng hlăm Facebook. Lu phung ayŏng amai adei drei khăp lĭng hlăm Facebook, khăp lĭng đa đăng video, đa đăng êrup. Snăn dŏ vấn đề anei lĕ, đa lu phung ayŏng amai adei đa ñu bị màu hrah, đa đa hlŏng tắt kiếm tiền. Snăn drei ƀuh tắt kiếm tiền, drei ênguôt snăk, drei mkra video, đa drei mjing lik lui mmông, yuăn pia lĕ mất rất là nhiều thời gian, drei mjing dŏ video anăn. Tal sa, tal dua, ñu mâo dê anei ôh sĭt ñu bị lu. Truh kơ hmei năm kjuh màu hrah kơ lu anei kơ dŭm rup phung ayŏng amai adei hŏ. Dŏ màu hrah anăn dŏ vấn đề anăn. Tơdah dŏ kñĭ anăn, đơ bĕ dŏ kñĭ anăn, dŏ kñĭ anăn ñu pia anăn thẻ vàng. Msĕ lĕ čưng boh anăn. Sĭt dŏ thẻ vàng lĕ, adôk dưi anăn. Ih màu hrah snei lĕ, ñu hlŏng anăn anăn, phung ayŏng amai adei drei thâo leh. Snei dŏ vấn đề anei, đa đa phung ayŏng amai adei drei lač, đa đa kñak, đa video drei tự quay, bản gốc drei tự mjing ah, drei tuôm dŏ mă dŏ arăng ôh. Snei ñu phung ayŏng amai adei ah. Tal sa, mâo djŏ kñak ôh phung ayŏng amai adei hŏ. Kñak lĕ, tơdah djŏ kñak arăng lĕ, drei dưi chia sẻ doanh thu ñu pia. Tal dua lĕ, ñu pia anei dôk dŏ khu vực anăn, dôk drei quay video anăn. Ñu mâo hơ̆k ôh, ñu mâo jăk ôh jing dôk drei quay video anăn. Tal dua anăn, leh anăn lĕ, video drei quay lĕ, ñu mâo dŏ chế độ, ñu chất lượng, ñu kém, bị mờ, ñu bị ñeo, leh anăn tal dua anăn. Drei kiểu drei quay jing lĕ, drei mâo thâo ôh drei quay. Ƀuh đa drei quay đa pral đei anei, drei đăm quay ôh, pral đei đa črŭt kơ dih, črŭt kơ anei, leh anăn đa lĕ, ñu phát hiện ƀuh dŏ đa phung hđeh điêt, đa kiểu ñu dŏ mâo đa dŏ thương hiệu anăn, dŏ logo arăng anăn, dŏ anăn lĕ drei răng phung ayŏng amai adei, phung ayŏng amai adei drei ka thâo ôh, drei lŏ hriăm êlu hŏ phung ayŏng amai adei hŏ. Snăn hei hưk čiăng lŏ hưn dah kơ phung ayŏng amai adei drei thâo hlăp lĭng hlăm Facebook phung ayŏng amai adei hŏ. Jăn Facebook ôh, lu nền tảng mkăn msĕ mơh. Leh anăn lĕ, tal tlâo hŏ, dŏ boh blŭ răn anăn. Ƀuh phung ayŏng amai adei drei lač blŭ klei yuăn anei, lih thâo săng. Lý do kâo mâo blŭ klei yuăn, đa phung ayŏng amai adei drei thâo leh, đa phung ayŏng amai adei drei mâo thâo ôh. Blŭ klei yuăn kơ mâo lượt xem anei, mâo mâo ôh hŏ. Êdê Jrai drei nuk anei lĕ, tơdah drei blŭ klei đê lĕ, lượt xem ăt lu mơh, djŏ mâo jăn klei yuăn ôh drei dưi blŭ. Sĭt drei mkra content lĕ, nội dung ñu pia anăn, yuăn pia anăn nội dung, klei Mi pia lĕ content. Sĭt drei mkra video lĕ, drei lựa chọn, drei chọn dŏ video drei. Sĭt drei blŭ klei yuăn, drei blŭ klei yuăn nanao phung ayŏng amai adei. Drei đăm lŏ blŭ ôh klei đê. Sĭt drei blŭ klei đê lĕ, drei dơ̆ng mơ̆ng video drei phŭn mkra, drei blŭ klei đê nanao, sĭt klei Jrai drei blŭ klei Jrai nanao mơh, sĭt klei Mnông drei blŭ klei Mnông nanao mơh. Drei đăm blŭ ôh, đa video drei mâo klei yuăn, đa video drei mâo klei đê. Phung ayŏng amai adei drei ƀuh mơh video kâo mjing. Mâo mâo klei yuăn ôh anei. Ƀiădah lĕ, drei mâo mâo phân biệt, drei mâo mâo chia rẽ ôh, ƀiădah lĕ, drei mkra dŏ nội dung lĕ phung ayŏng amai adei ah. Jing lĕ sĭt drei mkra lĕ, drei čiăng đa doanh thu, drei thu nhập anei. Sĭt drei čiăng blŭ lĕ, drei blŭ jăn klei drei pô ah. Snăn phung ayŏng amai adei hŏ. Video drei đa drei blŭ klei yuăn, đa đa drei blŭ klei đê. Ñu bị sĕ si snei phung ayŏng amai adei hŏ. Dŏ anăn tal tlâo anăn. Kâo lač kơ phung ayŏng amai adei, čiăng phung ayŏng amai adei drei čiăng lŏ hriăm lu hĭn hŏ. Leh anăn lĕ, drei quay video, drei quay ênang. Đa đa ñu mâo dŏ thương hiệu, đa logo arăng anăn. Drei răng êdi dŏ anăn, đăm dưi dah quay ôh dŏ snăn phung ayŏng amai adei hŏ. Đa đa drei čiăng kiếm tiền anăn hŏ. Drei čiăng hĕ duah prăk anăn. Snăn ñu dŏ vấn đề anei. Êlưh ñu. Sĭt mâo hŏ. Drei mjing dŏ phim hoạt hình anei. Drei mjing sa phim hoạt hình anei. Tơdah drei mjing phim hoạt hình, drei lŏ mjing quay rup mnuih. Ñu bị sĕ si snei phung ayŏng amai adei ah. Drei răng êdi hŏ. Đa phung ayŏng amai adei drei mâo thâo ôh. Lač đa kñak, kñak arăng bị snei. Mâo mâo ôh phung ayŏng amai adei hŏ. Mâo mâo snăn ôh. Kyua drei, boh blŭ drei, ñu mtlai mklăk drei. Sĭt drei čiăng mjing lĕ, drei blŭ sa boh blŭ anei phung ayŏng amai adei hŏ. Tơdah drei čiăng blŭ mtlai mklăk anei, drei mkra jăn ñu mơh hŏ, phung ayŏng amai adei hŏ. Tơdah drei čiăng blŭ jăn klei yuăn, drei mjing jăn klei yuăn mơh. Tơdah drei čiăng blŭ klei đê, drei mjing jăn klei đê mơh. Klei Mnông, jăn klei Mnông mơh. Klei Ba Na, jăn klei Ba Na mơh, phung ayŏng amai adei hŏ. Snăn ñu hŏ. Snăn hlei lŏ čiăng lŏ êmuh, drei lŏ bình luận ti gŭ anăn hŏ. Anei lĕ jăk kơ phung ayŏng amai adei drei dlăng rup anei.